Bismillahirrahmanirrahim. Mas Nurjaya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Salam saugami maring dewek titiang puniki, inggih sampun ketampi. Restu setia rasani maring sajeroning wardaya dewek titiang. Pulih panggih maring raga jeng andika. Tur malih maring kakonangan agung sané mangkin dewek titiang ngaturaken piatur sugeng sawonten, sugeng mapanggih. Singgih muga-mugi maring panggihan sané mangkin bisa dadia purun akrab hanjalin tias kelawan wardaya, manggih kesugengan, pulih rahmat saking Allah, taufik lan hidayah, aduh saking pakiuh, aduh saking durjana. Amin ya rabbal alamin. Singgih dané agung pangarseng wacana, dané agung pangarseng negara, Bapak Kepala Desa Kutaraja Panegara, sané kebos pengomong krama, miwah dané Kepala Dusun Kebon Dalem, sané kebos pengemban adat. Kang utami malih dané-dané para pinisepuh, Datu Raden Menak Buling Purwangsa, dané-dané sami haji perhaji, iwayah perwayah, hatib, mudin, bilal, mabot, sami para keluargi nini mami raka yayi. Cendek piatur dané-dané kang para linggih krama sedaya ingkang pulih rauh malinggih malungguh maring paseban agung puniki, singgih panurgaha wantah dewek titiang priangga hanuwun panurgaha dawek. Dané agung ingkang kapratandos dia pengadayasana. Sané wau titiang sampun sumelang miarsa kunang pangandika-pangandika. Inggih pangandika-pangandika sané wau saking dumugi wekasan sané wau yén menawi datang sisi titiang dan hamiarsa, inggih sampun kapiarsa patang. Dadi agung kalintang agung, becik kalintang becik, lagi pun lebih sibuk sampai tidur meluncur. Inggih cara ampun ikutan namanya diatur tanpa ditangani, semua pasti dia. Kami balik sekali panugraha dan tanah sané wau, inggih sewangkak. Pinasih yang puniki atau manah titiang priangga sampun bisa nampi panugraha orang kandani, termalih sami acara rawuh dan genah puniki ugi sampun bisa nampi panugraha sawantah peragayang sané wau. Dan menawi walih punika pangandika-pangandika yang dawuh dengan pangampun. Alhamdulillah rabbil alamin. Sampun kalurgaha panurgaha wantah dewek titiang priangga. Semalihipun dewek titiang nuwun nendahaken panurgaha agung dané-dané sami para suba manggala becik ingkang lungguh maring arsa kiwa, ingkang lungguh maring arsa tengen, yadestun ingkang lungguh maring pungkur dewek titiang puniki, singgih dewek titiang ngaturaken nunas nurgaha dawek. Sami kanarangin raga puniki, ingkang lungguh puniki wonten raga dermaga, tangan dermaga, sami ingkang lungguh adikar pungkuring raga tani, yén menawi yang saking genah puniki meningali, sami katingal agung kalintang agung, becik kalintang becik, ingkang gagah perkasa sami, kadi sorotan jiwa, kadi sorotan lekir. Jalaran punika malih titiang mamatur, inggih sampun bisa ketampi, sampun bisa kanugraha, tur ugi titiang panampi rawat raga tani puniki sami ugi nyuwun panugraha dawek. Yén sampun kalurgaha panurgaha dewek titiang sareng dané-dané sané nyarengin dewek titiang puniki, lajengipun datan lali dewek titiang nuwun ampura agung yén menawi wonten sisip kirang langkung piatur, titi tata tindak tanduk ohayat lanjat miket. Ingkang sareng andeping wardaya dewek titiang hanuwun agung-agung sinampura dawek. Kalawan ragana punika sami-sami dadi jalma mawuh. Jalma kang pasaja ingkang pinati boten sirep maring sisipan-sisipan, boten sisip maring kadurkaning. Jalaran puniku titiang ugi nuwun pangapunten ageng-ageng. Yén menawi wonten sisip siwah kirang sampurna ugi piatur pangandika atau piatur-piatur. Tur malih yén genah sané mangkin puniki dadi titiang anampi kalawan raga nenten suami sakadi kaagungan kalawan raga dengan kasadaya puniki ugi dadi kasisipan titiang, inggih titiang nuwun pangampura agung. Inggih. Inggih, alhamdulillah rabbil alamin, matur syukur siu. Dané agung pangarsang wacana, mangdané ugi dewek titiang jagi ngranjing maring untang sumadya nunasan. Ada awak masuk pangandika. Inggih, dané agung pangarsang wacana, sumadya ugi dewek titiang hasé panumpetang hayun jingandika dewek titiang sareng sami puniki kapendikayang antuk dané pembayun dewek titiang puniku. Ring paseba ring jaba puniku tiang dewek titiang jagi nunasang yén sampun mastuti utawi durung mastuti sakatahing tatamia. Semapan dané piduta krama sané karingantos ring jaba, siksana ulih haseba maring raga, jingandika punika ngantos pangandika dawek yén. Suami sakadi pangandika sané wau, anging ngaburaken ageng yéning dewek titiang sawantah puniki dadi priyangetan, aturaken pawara sakadi sané wau. Apang titiang sawantah dadi pengurus utawi wakil saking kukuh pisan. Dané agung, dané kang dadi pangarsang wacana tur sami kang ring raga. Sasampun sané wau titiang nunasang maring kang yogya dadi pacang aturaken pawargi antuk panyuwun sané wau. Inggih lan tiang pulih pawara, tan hana malih kulawargi utawi keleman ingkang dadi antosan ingkang jagi hanampi kerawuhan raga dengan lega sadaya. Jagi jalaran punika titiang matur, inggih sampun samapta, sampun kemastuti ragan dané sané mangkin, pacang jagi rauh merauhang aji brana, titiang sawantah jagi hangantos dawek sampun jangkep dawek. Mangkin dewek titiang nuwun pangandika pamit jagi matur maring pembayun dewek titiang puniki. Inggih, anging sadurung sané mangkin raganipun hamilari genah sané mangkin puniki, nuwun ampura yén datang dadi kasisipan, titiang nuwun ampura pacang jagi nuwun sadidik panganung krama raga ring pungkur ingkang pacang malebu sané mangkin. Sinteng wewanginipun lan saking ngendi titiang mangdané apang titiang puniki pulih pangijeng saking Sang Hyang Widi, mangda legawa rasané titiang tiang ingkang hanampi tur sami ageng lungguh maring genah puniki bisa legawa ugi dawek ngantos sinteng punika titiang nunasang. Nas nurgehe dané agung pangarsang wacana, pembayun dewek titiang sané karingantos ring jaba puniku inggih Dané Lalu Suparmanta, Sukarmanta, ampura ta. Dané Lalu Sukarman sareng dané-dané kulawargi maring Dusun Kutaraja ta. Inggih, inggih, inggih. Matur suksma ta. Matur berata suhun agung-agung. Legawa kalintang legawa rasané mangkin manahipun titiang, titiang jasa utami sampun pulih pawaras kadi panyuwun titiang sané wau titiang. Inggih, matur alhamdulillahi rabbil alamin, sané mangkin sampun pulih raganipun pawara panyuwun-panyuwun. Raga sampun pulih pawara, titiang panyuwun titiang sampun ugi pulih pawara. Awak panawi pakayunan atas pangandika titiang. Inggih, sadurung dewek titiang hanuwun pangandika pamit, malih dewek titiang hanuwun ampura agung yén menawi wonten ketingal kasisipan-kasisipan kirang langkung piatur dewek titiang sareng sami puniki. Nuwun agung-agung sinampura. Sampun sami kalintang petik, sami kalintang agung. Sabibi nurhani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.